Insait long bek na em kamautim. I bai mun stap, em kamautim. Ye, yu filim tu, no? Yu tok filim a? So mi kam ya, em olsem mi lukim olsem, mi lukim olsem brata ya ol kisim fon bilong ol na ol wokabaut go olsem nau. So mi lukim olsem i no gutpela ya, ai bilong mi, hau bai yu stil? Mipela wok ya. So mi kam holim em nau, mi kisim fon ya na mi painim yu kam. Mi painim yu gen, mi singaut gen, mi tok papa blo fon ya, mi apim fon ya. Orait em tokim boi kam, brata painim. Mi save, brata kam kisim na karim kam. Fon bai seif. Fon bai seif. Olgeta samting bai orait. Yeah. Alright. Nice one, thank you. Tenkyu. Em ol stap tasol long bagi kam bresim bilong ol na ol wardens blo mi ol kisim. Na mipela givim fon long papa bilong fon bek nau. Ol wardens ol kisim fon na, ol tim. Yeah. Em ol narapela mangi stil lo. Em ol mangi, narapela mangi stil gen so ol wardens lo na, wardens lo na ol kisim na kisim fon bek na givim papa blo fon nau. Thank you boys for good work. Thank you. Lagu, sige ni mo, lagu. Dah karo wan kano berat this time. Feel free na raun. Ol kisim fon bilong mi na mi go makim warden tasol. Yupela laik senisim pasin ya. Em ya, sekanim em ya, sekanim em. Mipela warden boys stap ya. Wansait stil, wansait go, ol i no inap go. Ol i no inap go wanpela hap. Mipela holim, mipela holim em na wansait ya, ol bai return bek. Wansait na fri. Mama bai fri, ol pikinini bai fri. Ko ka jari, ko to go, same road, famili fri na komuniti fri. Na yu go tu bai fri. Yu go bek long ples tu, ol famili toksave lo, rent fri, four mile fri. Ol city warden stap, ol bai lukautim yu. Em ol tu fri, ko bai tu fri, ko bai tu see the fon na two finger. Oke. Oke. Orait brata. Oke, yes brata, harim. Nau wet ya, Sande olsem ol mangi bai stil nating nating. I no gat ya, mi stap ya, ai bilong mi stap long fopela kona ya. Olsem na ol man save tokim mi sira lo ten, mi tok oke sira lo ten, yu tokim mi long sindaun. Stilman raun stap. Ol mangi, sampela mangi olsem ol stilman. Ai kaikai tats, bik ap man stap. Tenkyu, gutpela wok. Diskain man olsem sapos yumi holim em, yumi brukim han bilong em na tromoi tru. No ken mekim fani fani long em. No, no.